Wawqikuna, amigokuna, yapay kay televisionpa yarqaramuntsik, kay radiopa yarqaramuntsik. Gracias llapallayki, Diosnintsik bendiciashuy. Y kay palabraqa 100 uusha. Huk runapa karqan 100 uushan. Pero mitsikuq aywarqan campopa. Uushakuna aywayarqan hachakuna rurinpa. Uushakuna mikapakur alli alli qiwata mikur tarir aywayarqan. Montekuna hachakuna rurinpa, shirakakuna rurinpapis, kaynaw wallakuna hananpapis. Tsaymi tardinash inti hirkaman hamaykaptinna, tsay alli mitsikuq, yupapaypa mitsikuq, alli runa karqan. Tsay runa tardiyaptinna uushakunata tikratsimurna yuparqan. Uno, huk, ishkay, kimsa, chusku, pichqa, huqta, qanchis, isqun. Pero faltaman hukcha. Yapay yupash, huk, ishkay, kimsa, chusku, pichqa. Ah, faltancha huk, nirqan. Tsayshi tsay kunchanman aparqan. 100pa huk faltaq kaqta aparqan. Kunchaykamurqan, y niykur pay aywarqan. Ba, ba, ba. Allawpayshi aywarqan, chakintapis takakur rumichawpis, wiya wiyaykur. Ba, ba, ba. Carnero maychawta kaykan? Hirkapa, wallakunapa, maypam aywarqan mitsikuq tsaypa, uusha mikunqan lado. Tsaypa aywarninmi pay taqaynaw esquinapa, taqaynaw hirkanpa, taqaynaw wallapa, taqaynaw hachakunapa, kaynaw shirakakuna rurinpa yaykurqan. Tsaychaw paypis wamayarqan, waqarqan. Manacha waqarkamuntsu, nirnin, wawqikuna, panikuna. Tsaymi, ha de serpis tarishami. Kayllachawmi mitsikurqa. Kayllachawmi purirqa, kaychawmi karqa, kaychawmi, kaypatsurapis aywarqan. Kay kaq ladochawra ashirqan maytsaypa tsay uushata. Tsayshi, ba, ba, tarirkamurqan wawqi, waqarkamurqan, ba, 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 nirqa, kaynaw shirakachaw wataraykarqan. Kaynaw hacha tsay shiraka ninqanqa shilluyuq hacha tsarishqa karqan. Tsayshi shumaqllalla paskamurqan, shumaqllalla mana millwantapis malograypa hipimurqan. Y niykurqa payqa kay hombronman churakarkur apakamurqan, kuyapaypa, shullpapaypa, tsay kuyashqa uushata enredakashta paskaykur, kuyapayllapa chaatsimurqan, y pay tsaynaw tsay wakin kaq castankunaman juntarkurqan, churaykurqan tsay uushanta, wawqikuna, panikuna, ¿ve? Tsay yachatsikuyqa imatata yachatsimantsik? Tsay yachatsikuy yachatsimantsik, wawqikuna, panikuna. Qam borrachërachö capaz wataräkunki tsë uusha shiraka tsarishnö. Qam capaz suwakullar purikunki, runapa imantapis rikapakullar. Tsëchö watashqa shirakachö watashnö kaykanki. Qam capaz adulteriochö puriykanki. Warmiki kaykaptinrä huk runapa warminta munaparnin, o warmiyuq casado kaykar huk hipashta munapar puriykanki, o engañaykanki. Tsëmi kay hacha shirakachö watarashnö kaykanki. Tsëchö watarash awrikashqa kaykanki. Qam capaz warmiwan puñuykanki manaraq casakurnin. Tsë watakashqa puriykanki. Qamraq capaz watakashqa kaykanki, qam parlanki mana alli parlakunata. Puriykanki, qalluykichö llutan parlakuna kaykan. Warmipä, hipashpä o wasata rimar puriykanki. O kanki falso testigo. Testificaykanki falso. Manapis rikaykar, aw, rikarqömi nikanki. Tsëmi kaynö watakashqa puriykanki. Capaz qamta gustashunki discotecachö tsiqllayki muyutsiy. Tsëpis pecadomi Dios Yayachöqa. Tsëpis wataraykanki, tsëchö shirakachömi. Capaz qam, wawqi, pani, puriykanki idolatriachö. Rumikunatapis kaynö cruz huytu, cruzchö kaynö, kaynö cruzta rikaykur, kaynöta rikaykur, cruzta qam churakur kaykanki. Rumiman, o yesuman, o qiruman, o kaynö nikur puriykanki. ¿Pero shunquykiqa maychötaq kaykan? ¿Dios Yayata rasunpaypaku sirviykanki? Dios Yayaman rasunpaypa aywaykanki. Wawqi, pani, tsë imanömi Dios Yaya tsë uushata ashiykan, tsënömi kanan qamta ashiykäshunki Dios Yayantsik. Kanan qamta tsënömi Dios Yayantsik hachakuna ranrakunachö tsëchö lluqaräkuykaqta Diosnintsik jipimushuyta munaykan. ¿Imanirtaq shunquykita kichaparinkitsu? ¿Imanirtaq payman yärakunkitsu, Señornintsikman? Tsëmi tsë alli pastorqa qurimun, shirakachö awriraykaqta kachätsimun. Kay palabrami qamta kachätsishunki. Kay palabrami qamta tsë shiraka rurinpita jipimushunki, wawqikuna, panikuna. Dios Yayata yärakuy. Dios Yayaman shakayämuy. Dios Yayaman kanan hörata qishpiypa. Tsëmi, panikuna, wawqikuna, alli pastorqa tsë vidanta qurqan uushanparëkur. ¿Pitaq tsë alli pastor? Señornintsik Jesucristo. Palabranchö kaychö nimantsik, Santa Bibliachö willamantsik: "El buen pastor dio su vida por sus ovejas." Chakin takakurnin, shirakachö ashpikarnin llapanpis, qammanmi, wawqi, shamush Señornintsik. Qampaqmi kay palabra. Qampaqmi kay Dios Yayapa willakuynin. Tsë shirakachö kaykaq wataraykaqtam Dios Yayantsik jipimushunki. Tsë 99man cabalashunaykipaq, huk 100 uusha kanantsikpaq, wawqikuna, panikuna, 100 uushatam Señornintsik munan completo, cabal kanaykita. Llapantsik purwakashqa imapaq, salvacionta alcanzanantsik, salvacionta tarinapaq.